Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi mau dulu-dulu mau nama ilmu. Dia patut mana? Oh, pantas. Betul kapan mati yang dia mana dah? Iya. Saya ulangi untuk lebih semaraknya kita karena dalam bersyukur ini, alhamdulillah. Allah. Kita hadir semua, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, sininna saudara-saudara malebbiku, enrengnge hadirin dan hadirat yang insya Allah sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, adalah kata yang sepantasnya kita ucapkan pada siang hari ini, dikarenakan karena mungkin nawerengangngi sininna Puang Allah Ta'ala, ajjappa-jappangeng ataupun kehadiran dari gau'e, iyanaritu millau doangengngi bottingnge, dan insya Allah kita sekaligus untuk menjadi saksi di antara mereka yang tidak hadir pada hari ini kepada kedua pengantin yang sedang duduk bersanding. Salawat nennia mappasalama lao ri aleng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ritarima pammase nennia asalamakeng, accoeta sukku, accoe sukku, lao ri pammasena, insya Allah, nasaba serokommenna ilolongang, iya-iyanna punnaiwi, iyanaritu salama dua wanua, lino nennia akhera, insya Allah. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadir, abbottingengnge, nappatoka-toka tu Nabitta. Makkeda Nabitta, "Ya ma'syara syabab, e sininna kalloloe." Ya, tentu ko kallolo yolli de pa na pura botting. "Ya ma'syara syabab, e sininna kalloloe, manistata'a minkumul ba'ah." Abbeneno, iya ko mulleni panre benemu, mulleni massappareng benemu, jadi engkana abbeneng, muabbeneng, abbeneno, makkeda, "Falyatazawwaj," abbeneno. Magiro Nabitta napatu-patungeng tala abbeneng? Tentu ada hikmah di balik itu. Yang pertama hikmahnya itu adalah menjaga pandangan. Jadi iyatu idi ko purani mabbaine di Haidar, ko purani mabbaine, itu salah satu hikmah pernikahan bahwa kita sudah bisa merendahkan pandangan. Bettuanna ko tolong jokka, nangka matu mabaci-baci bojo runtu, tappa-tappa lisu lao ko bolae, makkeda pada-pada bojo ko bolae itu. Ya. Kira-kira cek deh. Itu salah satu hikmah. Ya, jadi menutup pandangan kita, artinya mengurangi dosa kepada kita. Yang kedua, iyatu napatarenre'i pakkasuwiyang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibadah. Nasaba iyatu idi ko purani mallakkai siddie makkunrai, purai mabbaine siddie oroane, maka ibadata itu luar biasa. Ye. Tabayangkanni, sisemmi idi massempajang tau siallebenengengnge, ekka 70 pa massempajang kalloloe nappa pada lebbirenna. Apa ini, Pak? Mannawa-nawani kalloloe. Ya. Sehingga engka biasa sahabatna Nabitta, bayangkan karena ibadah, engka biasa sahabatna Nabitta, wettunna mate bainena, de napole bawa bainena, lemme bainena, depa nalettu bolana, leppangi mabbaine. Baik. Oh, hebat. Kira-kira kini kapang ko terjadi kampotta, aga taseng? Talliwa-liwa to mana ha? De to mana nulle perengngi, maga mana ha? Dan sebagainya. Padahal ulama itu tidak berpandangan ke sana. Ulama mannenneng ko engka wettu sempajang naliwang, nataklenna ero 70 e lebbirenna. Bukan nafsu, tapi dia ibadah. Makanya, iya ko to purani tu mabbaine mallakkai, Iyappa itu makkeda Nabitta, "An-nikahu sunnati." Ye, itu nikah sunnah. Berarti ko sunnah otomatis ibadah. Ya ko ibadah kita harus landasi dengan niat dan tulus. Ikhlas. Jadi makkokkoe di Ina Saryani, ya, sibawa Haidar, ya, makkokkoe pakanjaki nia pahatta ri sesena tella asiallebenengeng bahwa ada yang mau dicapai, yaitu peningkatan ibadah. Ye. Jadi, assiponingetta tu makkokkoe, nasaba purani ipaija kabu, pasti ni papujittai di inasarani loko lakketa, pasti ditoni di Haidar loko beneta. Iya ko parellu sibici-bici ni. Ye. Apakah sebentar malam, apakah malam? Makkokkoe sangadi massarang nyawa atau massarang. Ah, makkeda lakkenna, biarlah linggis yang memisahkan kita. Yang pada-pada mati. Ya. Pokoknya menurut, telah selesai. Jadi, di sini ibadah itu luas. Jadi, saya tadi katakan bahwa ibadah itu dilandasi dengan dia dan dilandasi dengan ikhlas. Ye. Jadi, sininna itu matu ditajamai di sini makkunrai terus lebih dengan. Ko kamu ikhlas, jamangi baineta, jamangi lakketa, insya Allah semuanya bernilai ibadah apapun yang kita laksanakan. Sebaliknya juga begitu laki-laki. Makkotoro ro newe. Iya ko neoki melo massappareng baineta, pakanjaki je lampenna nyawata, tapakanjaki bateta no pole bola, niakkangi makkeda lewa sappareng semata baineku. Taniakan kalau, insya Allah sininna akka-akka je tahu mapamule pole bola tu jamata, jamata lu solo bola, insya Allah itu dinilai ibadah. Luar biasa. Ya. Jadi dia tunjuk ke bawah harus. Ini, ina jadi konten bola ke pala di lakketa. Kepekan jaki memang ini apa? Ini karena pura mak baraka, mana kasih minum lakketa, lo masapa, itu nyata. Dan itu yang paling tinggi sebenarnya di dalam rumah tangga. Apparakkakenna siddi agaga tergantung dari niat dan ketulusan kita. Makanya, ya, kongke lakkaita mejokka, ini makkunraie, ibegeri lakkaita ku mejokka. Aja ni pejokka bawang. Iya ko perlu iantarai, bapak-bapangnge. Iye, nappa yala limanna, nappa ibau limanna. Aganna ibau, engka todi tu mabbau, nalani nappa tarko di rona. Ya, walakna leibau, iye leibau nasaba ina rona kareso. Yala limanna, nappa ibau. Ah, ya. Nappa ini siapa dotirina, hati-hati kita. Selamat. Selesai. Manyameng perasaan arone lo. Iya ko, Pak, Seppulo taung ni Puang Allah Ta'ala. Aga yewangi? Iyanaritu, iya, wasta'inu bisabri wassalah. Iye. Okkoki sabbara'e, okkoki sempajang, apa sabbaraki? Okko liro maddarari, dega wedding passuroi poi masalah sabennaro. Isabbaraki nennia attumani pura ri Puang Allah Ta'ala. Ah, ya, Pak, engka tu je biasa botting, botting baru, maka daki itu ko pura mabbaine peningkatan ibadah lah. Biasa nala Allah di sempajana, jangan. Jadi saya pesankan kepada dua pengantin baru ini, aja lalo di karomrong sempajatta. Aja. Aja, terutama sempaja subutta, maderni talatu kemana? Iya, dari magi, Bu? Oh, mako ki udah sama. Mako karena biasa telah, oh telah ya. Macam cek kena dia suwe. Maka nak biasa aku tanam, Pak. Weh, kasih aja deh dia. Iya, ya kok pas nasa tuh dia sudah kubi. Kalima kutubuhnya saya. Ya, pasti pulungnya jolo, mau kasih agak cicengnya dia. Ya. Jangan selalu jalan-jalan di situ. Kok ya heran saja kamu pemakuta atau motor makutana? Ya. Kasih yakin saja kasih sana. Siapa sih belum mulai lo boleh? Sih mulai boleh sah, nampak betul subuh. Tapi dulu, Nak. Tapi dulu, Nah, Pak sini Suci. Nonton tapi bukan ya. Jadi sekali lagi saya katakan bahwa degaga di botting, degaga tau pura botting, botting pertoki, botting lotoki pasti semua punya masalah. Engka maneng masalahna tauwe. Ya, sesuai adat atau matotta, maka dega bu, dega tumpuna, dega gasalu, dega lingkunganna, dega bata, dega lingkunganna, dega kata siapa dega masalah. Kemana? Pada lain masalah. Iya. Di sinilah kejadian seorang suami bagaimana menelaah masalah itu sehingga bisa dikeluarkan masalah itu. Iya, nanti asal sakinah. Jadi itu sakinah itu bukan bahwa di sisa kabang atau server di sisa kenapa dua nama tertentu. Tidak. Sakinah itu iya pada lima perubahan rendah kembali. Iya biasa sakinah. Iya upasanna mi di Haidar ko bole macenning ko baineta tadi. Idi matotto menre kapang nangi mabbawa walasuji, tae engka. Engka. Jojo Haidar bawa walasuji. Idi matotto bawang iya diri talete. Engka tu ki laleng walasuji. Bawaki golla, bawaki tebbu, bawaki panasa, bawaki werre. Kemana makna ero, Pak? Iye. Iyaro tebbue tapodangi Ina, makkedae Ina engka tebbu di ubawakko, de'mi pappada ko tebbue tu. Magi tebbue Ina, magi itu macenning tona matemmi cappana. De'mi pappada ko. Memang pappada biawe, aga riawa golla. Sipunekki siala Ina meka pappada ko golla. Macenning essoe, tu matu. Matoa macenning tuttu. Iye, engka to tu werre di lo bawakko Ina, iye tu werre de na sukku. De na sukku, engka tu kapang reppa-reppa, engka tu kapang tanana. Iye barani ya lo ku yolomu, makkeda iya de tu sukku engka lo kiki. Ko engka salaku, tapangajarika. Iya ko engka salaku, tapodangi. Kemana, Pak? Ya, sebenarnya makna dari apa yang dilakukan orang tua kita itu ada. Salahkah itu? Tidak salah karena itu merupakan syiar, bukan syariat. Sininna tomatoa iko hadir. Jadi saya kembali mengatakan masalah kita kalau ada, iya ko wedding de'ni isedding indota aja na. Saya sering mengambil ibarat ya, ibarat bahwa iya ko engka masalah tadi siala benengange, pokoe laleng boco'e. Tapi jadi kamma boco'e ko kua. Iya pokoe laleng boco terjadi, usahakan aja nassu pole boco'e selesai. Iya ko memang sipompana mekki olo, aja to tassu boco'e selesai masalahe we. Iya ko ki laleng kamarae, usahakan jangan keluar dari kamar. Iya ko ki laleng bola usahakan aja nassu bola. Aja mubawa ko bola laingnge, engka tosi pulung-pulung apa ko koro cerita lagi. Duappulo mata maccarita lo ko seppulo iya, karena dua ratu lo bisa. Jangan, jangan dibeberkan seperti ini karena ini adalah aib kita. Iya, ada termasuk di kita. Oh, kebawa ni Puang Allah Ta'ala mandarari. Iya. Sininna tomatoa iko hadir. Kemudian yang terakhir, Pak. Nappaku to menre iye, de to kapang bicik, de to kapang podana makkeda, "Cinampe ni, cinampe ni." Oh iya, biasana ilupai ki, "Cinampe ni, Pak? Cinampe ni, Pak?" Ada kui, ini pada to menre. Iya. Alhamdulillah. Jadi saya diberikan waktu bebas. Iya. Jadi saya kembali, ya, saya kembali kepada pengantin, maka dari itu di Koto Muti Palu, semuanya terbayang bahagia, semuanya terbayang indah dan sebagainya. Iya, aringerangi lo Puang Allah Ta'ala. Iya, aringerangi lo Puang Allah Ta'ala, di sininna jama-jamatta. Karena itulah merupakan ibadah. Kemudian, selanjutnya, lo upasengngi bottingnge makkeda, untuk mengikat hati kita suami istri, ya, biasa napotai makkeda, nikah batin yasenna kapang, kalau hati dengan hati yang bicara itulah. Iya. Pekko yaseng pasianri ro atitta, iya, pasianri, bettuangenna, bagaimana kita mengatakan sesuatu sampai bisa diterima oleh suami kita. Iye. Jadi, aja tollii asenna lakketa, Ina, Haidar. Iya, idi Haidar, aja tollii asenna beneta, makkeda Ina. Jangan. Walaupun bagaimana baiknya seorang, nama seorang istri, apa, aja lalo tollii asenna lakketa. Iye. Kamopa, kamopa molli, iya pappile botting aga, kamopa molli lakena apa? Kamopa ya? De to lagara? Ayo kamopa satu. Kamopa molli asenna lakena? Iya ko engka, tak tampanganga, polisi ki matu. Tollini bapakna aja na tolli asenna. Tapalettuni molli makkeda, "Kakanda." Iya. Makkeda magi ro amma'na lima ni anakna, nappa na makkakanda. Ilo mona itu boleh cakiti cindi. Iya, makkeda boleh kana ni, uko makkeda akan dia pina wadi yo dia asetta. Memang tidak boleh. Anak dan bapak tidak boleh memanggil. Iya tu sampai di makkokkue, rangka disedding anakta. Rennang. Kenapa? Ini nollii anakta asetta La Sukri. Sukri. Makkeda anakna molli asenna ambona Sukri. Anakna yasengngi Ucu. Mae, Cu. Kira-kira ko engka tau lalo, Pak, makkeda tania sibuanna ero. Sanggotai. Tidak masuk akal makkeda sibuanna i. Justru di sekolah, Pak, guru itu saya anjurkan, panggil semua anak sekolah, jangan manggil kalau tidak ada anaknya. Harus ada anak. Sini, Nak. Ya, semua punya anak. Ya. Beberapa maneng guru maka olli iyaro anakna, capa nangka anakna. Supaya anak itu merasa anak. Kalau anak sudah merasa anak, bah, dia tahu posisinya. Menurut lagi suro, weh, makkado. Jadi jangan main aja. Jadi magi Pak, nakkoro Nabitta, Puang Allah Taala lagi tu de nangka naolli Nabitta asenna. Iyaro terpuji, de nangka naolli makkeda ya Muhammad. Onro pappojinna Puang Allah Taala okko surona Puang Allah Taala, Nabitta, de nangka naolli asenna, de nangka naolli. Jadi meloka kokkoro. Nabitta pe massilosi okko benena. De to nangka naolliwi Muhammad benena, de nangka naolli makkeda Hadijah. Ya Hadijah de. Ya Aisyah de. Niga pe naolliangngi Hadijah? Ya Ummul Mukminin. Niga pe naolliangngi Aisyah, ya Humaira. Kanja paha. Sitemma ero kage, Pak. Sitemma. Ya, olehnya itu saya pesankan cari nah, siapa ni, idi mani. Meki mabbahasa Indonesia terserah, Papa, Mama, terserah. Meki Malaysia, Kakanda, Dinda, idi mani. Meki mabbahasa Arab, Abi, Ummi, idi mani. Ya, yang penting yang menyenangkan, saling menyenangkan ya. Saling menyenangkan. Masuk akal, alhamdulillah. Ya, aja tu si, tuli lembagi te, sikece. Pokoknya yang kemesraan. Itu, aja nanti tu ke 10 tu, Mak, weh. Ini nama tu, bodoh, bodoh, terima kasih. Ah, sini nah, teman-teman, Ibu hadir. Kemudian, ini nanti, apa betul ya, sana kapan ya? Di, ya. Apa pura, Pak, ya? Tapi, ay, mana tak sedih, Pak, menunggu, Pak, nah. Mina yakinini. Ina de aja tacapa-capa makkokkoe. Pai tu makkunrai makkokkoe, magi na mega iya makkokkoe okko pengadilan masalah malolo, mega capa iya. Iya. Maga ko capakna? Makkeda bawang pi iye. Maga alasanna, no komu kaje pulang sa pulang. No komu kaje pulang sa pulang. Oh, komu kaje lawe. Jangan. Sini saya pesankan kepada pengantin, aja lalo, aja lalo ko de riseng sikki lakkaita. Ilo permisi lah, aja cukup lakkaita. Ilo. Engkana tu. Jadi, sediame mana je, iya, terus ini cuma kode kupur di mantai malakai. Ya, percaya kau ya, terus malakai ini disuruh malakai. Iya, kita diatur itu. Kalau suami mengatakan begini, iya. Selama perintah suami tidak bertentangan dengan Al-Quran hadis, wajib seorang istri tunduk kepada suami. Iya. Pe makkedai lakkaita. Aja na masalah lakko tu bottingnge. Salah aja pano. Saja pangi. Nah, lakkaita ini suroki. Jangan pedulikan orang di sekeliling kita, diabaikan suami. Iya. Kan? Siddinna no mau pecah lagi. Iya naro basi wadie, nono. Laoni. Tapi kira-kira engka museddi suami la menyewang pakon? Tidak, Bu. Nasaba iya lakkai melo maneng mitei bainena macantik. Tapi ko engka makkoro, silakan. De marigaga, natania to je idi taropo koloki botting. Iya ko lalo ina matu makkoro sa, la magi no ka bainena Hedar makkoro. Tapi itu nakkeda ina, nakkeda te, la magi no ka bainena Hedar makkoro. Eh, ini kenapa kosan no? Hedar lakkaina moto. Ya. Jadi kita jangan pedulikan orang lain. Selama perintah itu tidak masuk, massumbajang sunna ki lagi, Bu, sunna. Iya ko naolli ki lakkaita, de na riato sawa. De na riato sawa. Iya. Apalagi ko mappuasa sunna mi. Ai, na de to melo permisi, na melo buka bapakna kosoi, pabukai. Dega itu makna mappuasa kama, dia puasa. Pabukani, Bu, ikhlasni pabukai. Dua ni talolongeng. Iya. Talolongenni appalanna puasa, talolongenni anu tolong tu lakkaita. Iya. Alhamdulillah. Oh, mantap, wah, mantap. Engka sirma terakhir. Gimana tuh lewat puasa? Jangan. Ya. Makkeda kamaki mangaji-kaji, de' taladeni sa lakkaitta. Jangan, tinggi pahalana ladeni suami, okko onrang manrewe, daripada mangajitta. Iya ko magguru mangaji wajib, tapi ko mangaji mani bawang, de' to. Iya ko engkani kasi lakkaitta, engkani lakkaitta memang de' bisa manre, aga, de'ka mangaji. Oh. Mangaji lagi, apalagi ko HP mi. Ya. Mati tomi. Ya. La ilaha illallah. Maka lami mata na maka pala. Iya, engka lakkaina pole. Ne manre, loni manre, kebutuhanna sa, sebalikna kamu tuh kerja kaju, landuki kaju, beloki bolki, beloki. La ilaha illallah. Jangan nak, oh, pesan nak, ladeni suami dengan baik. Iya, ko engka parellu pole lakkaitta ladeni. Okko memang ji onrang, tengana monro makkohi. Okko ko manrei. Okko onrang manrehi. Deng, ini manre. Kega metanre, engka manasu, engka mamata. Ye. Magi buka bicara mauta? Acara, acara. Biasa di kabar. Itu upamana mau acara paham. Jadi, acara kada kega metanre, Pak. Iyaga mamatai, iyaga manasui? Ke mana kau tak tahu kok? Nah, iya, lagi nih. Iya. Aja tesala koro? Aja tesala ko manre. Ya, pernah, Bu, pernah. Iya mengalami, ero. Iya, sudah siap. Weh, nalupai kabar de' disimang. Engka miro, de' to ja wette-wette, wala bammi wae ero, lo bolo ri mabbu ku mejangnge. Cak mana mejang? Ya, menapa lo minta kada? Di mana kau ero pada? Ini bisa sudah, ini kan bisa. Lagi-lagi disimang, ya, bisa. Weh, pondri nero, tattalluni disimang. Talluni disimang. Ya. Itu peladenan saja sama suami, ya. Jadi, tapi ini Haidar, ya, ko engkana pura bahasa dia, ini aja lalo di tandengan, tadi cipi, ngopi ko. Ngopi ko, seo, kayak itu makan, tapi posisi tidak orang ko, pole dijokka, tapura tiana suang, hargai karya istri. Wih. Aja lalo makkeda massoka. Tersinggung tu makkunrai. Eh, katellu mele manre Haidar. Kono ni kan. Lani tadi dah, massoka. Massoka, mau nasalidiki ni, kada nari je ti manre laki. Mana tu massoka. Tanah soi. Lah, lo jokka-jokka naruntu motoro Haidar ke bulan janda. Wah. Dokku je peti leppang manre. Ariga, de' makanja' servista, leppang. Tileppang warungnge manre. Okko leppang kafe dan sebagainya. Makanja' pelayananna, nakala peladenanna okko. Paya ko kafe kota mete. Wih. Iya. Aku makan celarang. Jangan aja nari rezeki. Mau makan apa? Woi, kanja'. Iya, semangat terus. Nappa mundur tu dah? Mundur tu dah. Pasal beta. La ilaha illallah. Ye ko nakalaki peladenangnge makkoro ku bola, mesa tille pango ko kafe manre, okko warungnge manre. Iya. Apalagi ko jero pa warungnge. Macantik-cantik tu ni dena. Nah, ini aja nakalaki, nah, jadi jangan aja nakalaki. Jadi harapan saya, bentuklah keluargamu dengan mau sakinah, mawaddah, warahmah. Iya. Maka itu gampang, koiro, daero, sakinah, mawaddah, warahmah. Magampang lah, dai pau. Iya, tapi matawata perjalanan. Iya. Iya, ko ya, sakinah, pendek saja saya punya pengertian. Iya, ko de' na napigau nacaccae lakkai, iya. Ina, ko engka nacacca lakkaitta de' tapigau. Ini Haidar, ko engka nacacca beneta de' tapigau. Itu sudah berbakat. Nah, iya, masussa tu lasa ko sebaliknya. Dia macam tu kagak itu pigau. Ko caccani ko melo ko nanti pigau to. Kalah sah. Makkedai Haidar, ya tu sia ucaccakko, makkeda magai, panna tenno miri yasi bola, sakki nomor millau, timakko, aja. Ini semua. Jadi itu, kita itu selaku suami istri, jangan ada dusta di antara kita. Ya. Transparan sama suami, apa salahnya? Pokoknya ngobrol, ya. Transparan kepada istri, apa salahnya? Ko engka dui'ta di Haidar. Engka dui'. Iya. Ya, ko meloki mallira, tillau ni je, bebas. Ya, ampai pakanjaki bahasana, pakanjaki tolinna, lakkaitta to kenani ibu. Ko makkeda lakkaitta, engka dui' mutaro. Taro ibu, aja tabalancai. Iya. Ini ko makkeda engka dui' mualai, alianira, pelampuakan lo. Magi ko makkeda engka dui' mutaro, mungkin ada perencanaan lain. Jadi, akkutanaki, ko engka dui' nalengngi, akkutanaki, "Pak, iya ni talengnga e, lao taroki, iya engka talengnga." Ko makkeda, "Walikko, selesai. Aja musappai. Salai musappa matu." Ya, ko makkeda, "Oh, taroi, taroi. Aja takissa-kissai." Iya. Ya, ko de' nengka naneki dui' miro ditaroe, tongkokan ni koro. Oki okkoro, ilalang loboe, taro midi. Iya, katiba mat, mana nak makan? Asai mengngati, makkeda taro jo. De'na mabarani kasi balancai, nasaba makkeda taro. Jadi pakanjaki. Makkeda malaika jadi dia, jadi ko taro. Nah, jadi keterusterangan kepada istri, keterusterangan kepada suami itu akan membentuk keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Insya Allah. Sini nah teman-teman ibu hadir yang terakhir, saya mewakili rombongan keluarga besar mempelai wanita, termasuk juga saya sebenarnya di sini, mengucapkan terima kasih banyak kepada kita semua, kepada semua pengantar laki-laki dari Siman. Ya. Oh, Paseno. Oh, Paseno. Mau kepada, pada. Oh, iya, tenang. Ya, mudah-mudahan kedatangan kita, Pak Sekar Sakar Maulid, itu kakak Pak Mambo. Alhamdulillah, mudah-mudahan kedatangan kita di sini berikan doa restu kepada kedua pengantin. Insya Allah membawa berkah semua dan kita pula insya Allah dinilai ibadah sininna gaukeng tau ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian ucapan permohonan maaf bilamana ada hal-hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, ye, terutama tudangetta, engka kapang salah tudang, makkeda sitinajanna engka kaji monri kona, engka mopa je dara-dara ku sibawa anu je arung wone, makkeda tudang monri, de' matudang riolo, taddampengeng kasi punnae sara nasaba de' wa pemisang apa terletak. Makkotoro ko engka nasuguhkan, engka nasadiakan okkoro, ya. De' kamama nasu to silera, makkeda magi nengka ko jumpa sadiakan na kolesterol ka iya e. Magi nengka ko na asam urat ka iya e. Taddampengeng, de' pasti disemanya kada ada kita puli tanre. Coba nama telepon minang ele. Ada ya cacca po ya nyewanre. Ya sambala racanini. Iya nasugi bale tapa. Oh kemana? Tapparasa-rasa tu punnae sara. Ade napatuju maneng gitu. Jadi apa pun insya Allah yang telah disediakan itu niat dan tulusnya dan insya Allah dijadikan berkah. Nah, itu alhamdulillah. Jadi itu sudah memang disiapkan buat kita semua. Mudah-mudahan mabarakka manengero. Ya ko engka lasa ta, insya Allah tanre ni tarakka lasa ta. Iya, ya kura-kura yang matu kita tanre nih. Balik minggu kita insya Allah. Gimana matu barakka ngero. Saya kira ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua, terutama kepada pribadi saya. Yang benar semuanya itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak sempurna itu tentu adalah sebagai manusia seperti saya ini, maka mohon sekali lagi dimaafkan. Saya kira inilah, saya ucapkan terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.